Эвэды нимкан «Бан чукичан». Өмнэкэн илумуду дюр чукичакар тэгэтчэл. Өмэн энинни биче, гятмар хутэн, хунадян. Өмнэкэн энинни хунатки гөнни: «Илли, хулиӈу, мөв гэннэли, би колахмам». «Чипи, чипи, чипи», — хунадян баракран. «Би ӈэллэм эхни, мөлэ тикчим». Энинни гөнни: «Хяттук дяватли». «Хят хокордин эсни. Хокордин, нян ӈали мадим». Энинни гөнни: «Кукатам тэтли». «Кукатам тэкэрдин эсни». «Инмэт хаӈанни». «Инмэ нян такан хокордин». «Гэ, тачин бигэс, нөдыкуй амнахаку гадип». «Чипи, чипи, чипи. Эсни, амнахакан нян хокордин дулакандулин». «Мө, мө илэ бихни? Мөв колахмам». «Оӈалгачан чэлэвэн колча». «Оӈалгачан илэ биддэн?» «Хякита ойлан тэгэчэддэн». «Дяр, дяр, дяр», — нян кунин. Тачин ӈи яв тэти гургэвчи банам кирив гөӈнэр. Яв хи, бан чукичан, гичин гөнэнни? Тачин.